ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓜꓶ ꓜꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓖꓳ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓖꓳ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴˍ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓸ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓶꓽ ꓞꓳˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓝꓮꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ 66 ꓑꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ 66 ꓑꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ꓾ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ 39 ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ꓾ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓩꓴ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓲˍ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓪ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓬꓰ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ ꓟ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓳ꓾ ꓬꓰ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓰ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓬꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓝꓸ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓝꓲˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓝꓲˍ ꓬꓳ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓝꓲˍ ꓬꓳ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓪˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓾ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓲꓸ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓡꓲꓸ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓬꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓕꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓢ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓲꓸ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓬꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓪ꓾ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓖꓶ꓿ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓢꓷꓸ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓪ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓙꓴ-ꓓ-ꓬꓲ-ꓜꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓬꓴ-ꓔ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓥ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓝꓴꓲ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓡꓯ꓿ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓛꓵꓼ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓶ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓠ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓒ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓢꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔ ꓠꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚꓬꓹ꓿ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓤ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓾ ꓠꓲꓽ ꓤ ꓢꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓗꓶꓸ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓟ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓽ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓣꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓬ ꓔ ꓪ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓻ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓘꓴˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓘꓴ ꓪꓳ ꓫꓵ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓔ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ꓾ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓞꓰꓻ ꓞꓹ ꓪꓳ ꓫꓵ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓦ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪꓳ ꓫꓵ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓢ ꓧꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓳꓽ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓧꓳꓽ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓳꓽ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓪꓳ꓿ ꓢ ꓧꓳꓽ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓚꓬꓴ ꓙˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪꓳ ꓫꓵ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓲˍ ꓡꓰ ꓥ ꓪꓳ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓔꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓢ ꓔꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓪꓳ ꓫꓵ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓪ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓣꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔ ꓟꓽ ꓠ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔ ꓝꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓟꓽ ꓔ ꓝꓲꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔ ꓝꓲ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓱ ꓣ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓜꓶꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓦ-ꓡꓱ-ꓡꓴ-ꓬ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓷ ꓪ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓡꓯ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓐꓬꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓾ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓾ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓾ ꓛꓳꓽ ꓒ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓾ ꓟꓽ ꓧꓪꓽ ꓩꓴ ꓒ ꓙꓳˍ꓾ ꓧꓪꓽ ꓠꓯ ꓒ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷ ꓪ꓿ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓡꓰꓸꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓗꓸ ꓘꓳꓽ ꓘꓳꓽ ꓗꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓐꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤꓶꓻ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓳꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓣꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓚꓰꓼ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓞꓳ ꓔꓴ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓡ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓗꓳꓸ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓶˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓒꓳꓹ ꓟꓴꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓶˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿